اس ویلے موجود ہاں جی اپنے سکول خادم آباد۔ بڑیاں بڑیاں لوکاں نیاں اس سکولے نال یاداں ہوسن۔ پچھلے دنوں ویڈیو لائی سی ہے کہ اتھے مسجد نا کم شروع ہویا۔ الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ نے فضل کرم نال اس مسجد دیاں دیواراں اج مکمل ہوئی رہیاں۔ ایہہ سارے تساں بھیناں بھراواں نے تعاون نال مسجد دیاں دیواراں اتھے تک کھڑیاں ہوئیاں۔ ہن اگے پھر تساں بھیناں بھراواں نی مدد نی ضرورت ہے، کیاں کہ ہن مین کم آئی رہیا لینٹر آلا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے کہار ہی، بکری کھائی رہی ہے چرا، تاں بگروٹے اسی تکی رہے۔ ایہہ کھلتے ہوئے دیوارے نال کیونکہ لگی ہوئی ہے بارش، جس طرح اندازہ تساں کڑیاں سوں کری سکنے ہو۔ تاں بارش اس طرح لگی ہوئی ہے کہ ادھر چرے وچ چار، تاں ادھر نکلتی ہوئی ہے دھپ۔ اس نا اندازہ تساں امبے پر کری کنو، امبے پر تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے دھپ۔ تاں ویسے تساں کی پتہ نہ چلی رہیا ہوسی کہ دھپ ہے یا کونی۔ تاں او تک پار ہے مکان، اتھوں تساں کی اندازہ ہوئی سکنا کہ واقعی دھپ ہے یا۔ اور جیہڑی دھپ ہے نا، او اس سائیڈ ہے۔ ہن ادھر پتہ نہیں بارش لگی ہوئی ہے یا کونی ہے، پر ساڑی جانب بارش لگی ہوئی ہے جی۔ اے وی کھلتے نے لینے وچ۔ بارش نا اندازہ اپر کڑیاں سوں تساں کری سکنے ہو۔ اتھے کڑیاں ٹہی رہیاں، اے ہن سجے وے۔ تاں ویسے وی تساں کی آواز وغیرہ آئی رہیا ہوسی ہے اور اپر ماڑے بارش پئی رہی ہے، اتھوں وی تساں کی اندازہ ہوئی گیا سی کہ واقعی بارش لگی ہوئی ہے۔ اے وی اللہ نی اک قدرت ہے کہ او چاہے تاں دھپے چ وی بارش برسائی سکنا۔ او تساں اے ہن دھپے سوں اندازہ کری کنو کہ واقعی دھپ چ بارش لگی ہوئی ہے۔ تاں ماشاءاللہ موسم بہت ہی سوہنا ہویا جی، بہت ہی سوہنا ہویا۔ اج کل کوئی پتہ نہیں چلنا کہ کہڑے آلا بارش آسی ہے تے کہڑے آلا جاسی ہے۔ ساون آلا مہینہ تریے مہینے چ ہی ہویا وا۔ ایہہ وی کھیلی رہی ہے، مار ساری تکی رہی ہے۔ کن اس نے چیک کرو۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری بکری ہے جی۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی شیر آباد بازار وچ۔ ایہہ نوی مارکیٹ بنتی ہے۔ اتھوں اے روڈ اگے جانی ہے چھتروہ نی جانب، انکراں نی جانب۔ جدھر تساں جانا ہے ادھر تساں جائی سکنے ہو۔ تاں اے اپر گنایا موہڑا ملکاں، تاں اے روڈ اگے جانی ہے خادم آباد۔ تاں بیک سائیڈ تساں کی نظر اچھنا ہوسی اتھے نا مشہور پارک، چھوٹا سا پارک ہے پر اعلیٰ پارک ہے جی۔ اس نے وچ عوام اچھنی ہے بڑے بڑے دوروں گھومنے تے پھرنے واسطے، اور نہ صرف موہڑا ملکاں نی اچھنی ہے بلکہ اس نے ارد گرد جتنے گراں لگنے نا انہاں چوں عوام اتھے اچھنی ہے گھومنے تے پھرنے واسطے اور انجوائے کرنے واسطے۔ تے اس نے نال ہی پار اے شو روم بنی رہیا گڈیاں واسطے یا میرج ہال بنی رہیا۔ تے ہن ذرا جسا تیار ہوسی اس ویلے پتہ لگسی ہے اے چیز ہے کیا۔ تے باقی ادھر ہی اساں اگر ادھر اچھاں تے اے روڈ اگے جانی ہے جی بٹلی نی جانب اور چھتروہ نی جانب۔ اس نال تھوڑا جسا اساں اگر اگے اچھاں، اتھوں تساں ویو کری سکنے ہو خادم آباد نا، سرتھلے نا اور خیری نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا علاقہ ہے جی۔ اس پارک نا ایک چوک ہے پر اس نیاں روڈاں اگے پچھے بہت زیادہ جانیاں ہن۔ ادھروں ایہہ خادم آباد جانی ہے، ادھروں ایہہ بٹلی چھتروہ جانی ہے، ادھروں اگے انکر آلی سائیڈ وی جانی ہے، چھتروہ آلی سائیڈ وی جانی ہے، تے اور انکر بولی آلی سائیڈ وی جانی ہے۔ ایہہ پار جو اساں کی گراں نظر آئی رہیا، ایہہ ہے انکر بولی۔ اس جا روڈاں نا جالا بنیا وا، کوئی سمجھ نہیں اچھنی ہے کہ بندہ کس جانب جائے۔ خاص کری تے نویں بندے کی تے سمجھ اچھنی نہیں نا کہ جانا سا کدھر ہے۔ نال ہی عوام وی آئی رہی ہے، چارا شارا کننے واسطے، مالا ڈنگرا واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے پاپا؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ امجد جی۔ کہڑی جگہ سو؟ سہنسہ۔ سہنسہ؟ جی ہاں۔ سہنسہ کہڑی جگہ؟ سہنسہ تریاں۔ تریاں؟ جی ہاں۔ سہنسہ پچھے میں گیا سا، ناون آلی سائیڈ۔ ٹھیک، ناون اپر دربار پر۔ دربار سوں پچھے۔ اگے نہ گئے دربارا پر۔ اور؟ پر ماشاءاللہ علاقہ سوہنا ہے۔ جی ہاں۔ قلعے اپر وی گئے سا۔ جی۔ اے برنڈ۔ اچھا، اچھا۔ سکے ہی سائیڈ ہونے جا علاقہ آیا۔ تریاں جیہڑا، تریاں بازار تکیا ہونے نا۔ میں بازار ایہہ تکے، چھنی بازار تے برنڈ آ تے ایہہ۔ بس چھنی تو اگے لنگھو نا تے تریاں دا حاجی آباد جسے نکلے نا باہر، تو سجے ہاتھ ہوئی جائے ادھر پاس۔ تے کتنا ٹائم ہو گیا تساں کی اس ایریا چ ساڑے چ؟ تقریباً 17، 18 سال ہوئی گئے۔ 17، 18 سال میں اساں تکیا کونی جی۔ بس ایہہ اساں فوجی نہیں لگے، پٹھے کم کرنے ہیں۔ اچھا، پٹھے کم کرنے ہوئے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے یار، کدھر گئے سو؟ آئے پٹھے کپنے سی گئے۔ کوئی مال ڈنگر ہی رکھیا ہونے؟ جی ہاں، کھوتیاں رکھیاں اے۔ اچھا۔ ساڑے علاقے وچ سہنسے نے پاپے اتھے کم کاج کری رہے۔ اے تساں تکو نا، روزی بندے کی کتھے سو کتھے گھنی جانی اے۔ اتھے نی عوام کی باہریاں ملکاں گھنی جانی اے، تے کوٹلی نی عوام اگے پاکستان وی جانی اے، اتھے وی اچھنی اے، میرپور وی جانی اے، جگہ سو جگہ جانی اے۔ تے اور اے عوام تساں تکو کتھوں چھٹی تے اتھا اے آئی ہے۔ اس ویلے موجود ہاں جی اپنے سکول خادم آباد۔ بڑیاں بڑیاں لوکاں نی اس سکول نال یاداں ہوسن۔ پچھلے دناں ویڈیو لائی سی ہے کہ اتھے مسجد نا کم شروع ہویا۔ الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ نے فضل کرم نال اس مسجد دیاں دیواراں اج مکمل ہوئی رہیاں۔ اج دیواراں نا جو کم ہے، او ہے لاسٹ۔ شٹرنگ نا سامان ہی آئی چکے ہے۔ تے باقی اگر تساں کی مسجد چیک کراں، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری مسجد بنی رہی ہے جی۔ اس نی تساں ڈیزائننگ وی چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ڈیزائننگ کیتی ہے ساڑے ٹھیکیدار ہوراں۔ انہاں جو کم کیتا نا، سارے اپنے ہتھاں نال کیتا، اور ڈیزائننگ جڑی کیتی نا، او وی بذات خود ہی کیتی ہے۔ اے تے اس نی فرنٹ سائیڈ سی ہے، اے اس نا برانڈا ہے۔ اس نی ڈیزائننگ تساں چیک کیتی ہے۔ اگر تساں کی سائیڈاں اس نیاں چیک کراں، اے اس نیاں سائیڈاں ہیاں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو، ادھر انہاں کھڑکی رکھی ہے، اور کھڑکی نے اپر انہاں شیڈ رکھیا، اتھا شٹرنگ وغیرہ وی ہوئی ہے۔ باقی لیبر وی اتھا آئی ہے، او وی کم کری رہی ہے۔ بیک سائیڈ اگر اساں جلنا ہے، تاں ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اس طرح جا ٹھیکیدار ہوراں نقشہ بنایا نا، او پورا مسجد نے نمونے بنایا، اور مسجد وی کافی بڑی ہے، چھوٹی مسجد نہیں ہے۔ اے سارے تساں بھیناں بھراواں نے تعاون نال مسجد دیاں دیواراں اتھا تک کھڑیاں ہوئیاں۔ ہن اگے پھر تساں بھیناں بھراواں نی مدد نی ضرورت ہے، کیاں کہ ہن مین کم آئی رہیا لینٹر آلا۔ دیواراں چاہے کھڑیاں ہوئیاں ہون، اگر اس نے اپر چھت نہیں ہے، لینٹر نہیں ہے، تے پھر او دیواراں او چیز کم آنی نہیں ہے، کیاں کہ بارشاں اور دھپے سوں صرف چھت ہی بچائی سکنا ہے۔ تے اج نی ویڈیو اور کلپ بنانے دا مقصد ایہہ ہے کہ تساں بھیناں بھراواں نی سپورٹ نی بہت سخت ضرورت ہے۔ تساں بھین بھرا سپورٹ کرسو تاں اے مسجد مکمل ہوئی سکنی ہے۔ تے باقی اندر جلنے آں، تساں چیک کرانے آں کہ اس مسجد نا کم کتھا تک پہنچیا اور اے مسجد کیسی بنی رہی اور مسجد نا سائز کتنا ہے۔ اے فرنٹ اس نا دروازہ ہے، اے برانڈا ہے اس نا۔ مسجد اگر بند ہوئے تاں بندہ باہروں باہر وی نماز پڑھی سکنا ہے۔ اے اس نا اندرونی حصہ ہے۔ تقریباً اس نے اندر 50، 60 بندہ نمازی پڑھی گھننا ہے۔ ایہی گل ہے ٹھیکیدار صاحب؟ جی، جی، جی۔ 50، 60 پڑھی گھنسن؟ بالکل، بالکل سر۔ یا اس تو زیادہ آئی جاسن ہے؟ 50، 60 تو گئی نہیں۔ ماشاءاللہ، اساں ڈیزائننگ چیک کیتی ہے، بذات تساں خود آپو کیتی ہے۔ لوک تاں آننے ڈاٹاں بنیاں واں یا بندہ سدنے بڑے دوروں، تاں تساں میں نا اس اٹاں کی ایسا گھڑیا نا کہ اس تساں میں نا ماحول بنائی اڑیا۔ دعا ایہی کرو اللہ، یہ تو بھرونا چاہیے، زندگی گزری جائے۔ ماشاءاللہ، پیارا کم کیتا ہے جی۔ اے اٹاں گھڑنا بڑا اوکھا کم ہے۔ اے بشارت تساں پچھو نا، گھڑی گھننا کو نی گھڑی گھننا۔ بڑا مشکل کام ہے یہ، سارے استاد دے تے یہ کام کرے شاگرد صبح۔ انہاں نے سبرائی رو ہے تے ایہہ کم اج کل تو ویسے ڈاٹاں ختم ہی ہوئی گئیاں، سدھا سدھا ہوئی گیا کم۔ اج کل سیدھے سیدھے کم کرے، ڈاٹاں کہڑا بندہ بنانا ہے، سمجھ کوئی نہیں کسے بندے کی سوچی کرے۔ اگر کوئی ڈاٹ گولائی لئی بنانا، انہاں فریم رکھے ہوئے، انہاں فریماں بنانے۔ تے انہاں تے میں نا فریماں سے بغیر ہی کم کیتا ہے، جس طرح چیک کرو، ماشاءاللہ۔ اتھا انہاں ڈاٹ بنائی ہے، تے ادھر وی ڈاٹ بنائی ہے، تے باہر وی تساں ڈاٹاں چیک کرو، پیاریاں انہاں ڈاٹاں بنائیاں۔ اور اس نے اندر ڈیزائننگ جڑی انہاں کیتی نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کیتی ہے، بذات خود انہاں اپنے ہتھاں کیتی ہے، تے بغیر کسے فریماں سے۔ تے پھر وی میں نا صحیح لیول کم گیا ہے جی۔ اج دیوار مکمل ہوئی رہی ہے، اس نی کوئی چار پنج ردے انہاں نے رہی گئے، اے چار پنج ردے لاسن، اس تو بعد اے کم دیواراں نا مکمل ہوئی جاسی۔ ٹھیکیدار صاحب، شٹرنگ وی اجے ہوسی؟ جی۔ شٹرنگ، ہن اس نے اپر چھت ہی آ نا؟ شٹرنگ کل شروع ہوسی۔ ہن اس نے اپر چھت پیسی آ نا؟ جی، جی، جی۔ ہن اپر اس نے شٹرنگ بدھی جاسی ہے، پھر اس نے اپر چھت ہی ہے، کیونکہ دیواراں نا کم اج مکمل ہوئی رہیا۔ دیواراں نا کم مکمل ہوئی گیا تاں پھر اپر ظاہر ہے شٹرنگ بدھسن، تاں اس نے اپر پھر چھت پیسی ہے۔ مین کم تاں ہن شروع ہویا، جس کی آخنے جی خرچے آلا کم، کیونکہ اس وچ تاں اک تاں چاہنی ہے شٹرنگ، اور اس نی مزدوری، پھر سریا، پھر بجری، پھر ریت، پھر سیمنٹ، اور اس تو بعد لیبر۔ ظاہر ہے جی، اے بہت ہی بڑا خرچہ ہے۔ او خرچہ جڑا اتنا دیواراں پر نہ ہویا ہوسی، جڑا چھت پر ہوسی ہے۔ تے اس وجہ سوں میں آخی رہا کہ تساں نے تعاون نی بہت سخت ضرورت ہے۔ تساں تعاون کرسو ہے تے اس نا چھت وی پئی سکنا اور اے مسجد مکمل وی ہوئی سکنی ہے۔ اے نہ صرف ادارے نی مسجد ہوسی ہے، بلکہ اس نے وچ عوام علاقہ، مین کہ بازار نے لوک وی اچھی تے نماز پڑھی سکنے، کیونکہ بازار وی ادھا کول ہی ہے۔ اے بنا بازار ہے، تے اتھوں عوام جانی ہے اپنے بازار نماز پڑھنے واسطے۔ اور کیاں کہ چھٹی ہونی ہے لیٹ، تے اس نے وچ نہ صرف ٹیچر نماز پڑھی سکنے، اس تو بعد بچے وی اس نے اندر نماز پڑھی سکنے۔ اور اس تو علاوہ جیسے کہ تساں پتہ ہوسی ہے، سکول وچ انہاں ناظرہ القرآن اور فہم القرآن لازمی کری اڑیا، تاں بندہ اتھے پھر ایزیلی کلاس وی گھنی سکنا ہے۔ تاں تساں بھیناں بھراواں سپورٹ کرنی ہے، مسٹلی سپورٹ کرنی ہے، کیونکہ تساں نی سپورٹ نی وجہ سوں اس مسجد نا کم مکمل ہوئی سکنا ہے۔ واپسی ہوئی چکی ہے اپنے گراں وچ، بارش لگی سی ہے، ہن مڑی تاں اپر نمبل ہوئی گیا، کوئی پتہ نہیں چلنا کہڑے ویلے بارش اچھسی، کہڑے ویلے جاسی ہے۔ تے اس ویلے موجود ہاں سیاکھ روڈا پر، شام نے ٹائم نا تساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اپر تاں بادل تساں ہی نظر آئی رہے سن، سینٹر اچ اے آسمان اور اے پہاڑ۔ تے پہاڑاں کی اس طرح پتہ لگی رہیا نا کہ انہاں کی لگی ہوئی ہے اگ۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو سی ہے۔ میں ہے چلو تساں کی وی دسی اڑنے شام نے ٹائم نا ویو، جس طرح سورج لہی جانا، رات ہونے لی ہونی ہے، تے اس ٹائم ویو کیسا ہونا۔ تے باقی اس ویلے ساڑی تیاری ہے گھراں نی جانب۔ تے اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا۔ بہت جلد تساں نی خدمت نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔